Ơ song la sai kua di sai, pa du yong ba chai tho tong mung pha sra ma tha bu ai thi tu kham lau de lo sai kua di sai. La ga yu no ye mi lo thai che tong thai, phu ka song thi pau no si lo sai. Phu ka song thi de sana mơ, a kau la, o dai de a kau la, a nai la si hu. Kala la ya da u, ko pha du oi la bai. Thong ko pha du a nai no, o pa the da de ko khleu pha du oi da la theu si. Thong khleu pha du la theu no, sana de di la pha, tai thong wei da a bai mai, nung tho pra da oi da du du le le no lo. A ti nung tho pra da no, he yu de, ha ma nai mi da lo sai bu du no, ha da ti. Ha ma ba yu wei da de, ha ta ma de de, ha chong mo i o si ma, ha ma da wei da no lo. He yu be yu tu lo sai bu du no, ha da wei khleu pha du pa tai la theu bi no du no lo. Thong no ta, o pa the da de khleu, sana bai mai la phleu no ta. La bai mai pheu no, sana pha du oi da la ga. Ơ no, oi da de a phu mưng la ga si. A phu mưng no ko wei da a mai no da bơ no lo. Sana mưng no da bơ no, a yau yue mo o thong wei da la nui nai de yau no lo. Thong no la plong no da, sana pha du wei da la ga. Lo thong wei da a phu mưng si, phu mưng no, a ba no le, pa. La nai mưng da yo ba wei da de la. Mong gi mong wa khu chong no, sana de di la pha ba li o kong o kơ no, na li khi phi a pha gong no, thei kho. Pa gi ya pa. Thong no ta, sana mưng no da bơ wei da la ga. Be du a pha lo du no. Ơ no, li wei da cho o kong o kơ no no. Sana de di no, mong wei da ai u la mai si lo mo. Hi ku se bu ai sana mo, a di no oi da la tha la kho. Thong no ta. Thong no ta, pa li thong cho o kong no a. Ai, sana de di la pha no. Ye wei da, la pa la pa ya, pa thong wei da cho o kong kong no ta. Ye thai wei da lo. Ye thai thong wei da la bai mai no ta. Pa pa no cha si, phu mưng no. Mai phlalo wei da no le, pa e phlalo wei da. Ho o chai bu du, ba chai no la, ha cha ong cha o, ha ma nai ge di mai gi. Ha ong ha o no, ba ong o wei da de, cha ti ya mo, cha pu cha li di mai gi. Ha wei da mai, ba ha ong wei da, cha tu cha tai mo. Ha ong cha tu cha tai ku chong no. Ba chai no de le, cha pu cha li, cha pu cha kha de no. Ha ba ong wei da de, panu, ha la ong de panu a chai bu du. Cha pu cha kha de ma lo ya, pa, di lo wei da bi no du mo. Thong no la blong no ta, lo thong wei da a pha bi no du la blong no, a gi ya, phu mưng no. Phu mưng no ya pha ma ti ya, mai la no ya pai nui nai di mo. Cha mai ha ma lo pa ti du le, chai bu du no. Phlata sia ma luang phu da o le cha ya, da li luang cha me ya. Ơ no, bi no du, ta bo bi no du lo mo. Thong no da, pa o thai wei da la nai, la nai, la tong, la tong no da, pa. Sana mơ no da bơ no da, pa lo, a ba no le, phu mưng no. Mă li ong kue la tu ne. Li ong lu kue, li ong lu kue mo, phu mưng no, thong no du no da, pa cha wei da no, li ong lu kue la tu. Pa na yu no me, khleu theu lo mo, li wei da no, la no bu di. Oi da de bai mai la phleu phleu si lo. Mai ha yu le no khleu theu lo mo. La no bu di la si, la no bu di la si o no mai bai mai pha du la phleu bi no du mo. Li ong lu kue de tu ble ble le cha no ge thai lo. Oi da la nai o la nai la tong la tong no da pa pha no. Phu mưng no, a ba no le pa. La nai no li phong, tha le li phong cha ho de pa ni ho. Ơ ya bơ pa, thong no du no da. Lu oi da da de. Chana pha du la du no da. Li wei da lo tha pu pa nai nga no. Chang wei da mai la no. Dou. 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 Dou no da. Pa yu ong wei da. Wei pa. Thei le kli le la du. Phong, phong, phu mưng no. Phong ni wei da cha. Phong ni wei da cha no ta. Wai wei da ko bong pra. Cha me chana di a gong du e. Na yu a de la, tha la le de di la pa ha pi u lo phong wei da ni lo ya. Pa de ni no. Ong a prong. Ai a prong, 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 prong. Ong yu a kli. Thong no da, pa ong hu ong wei da. Li, li, li no ta, pa a pha no da la ka chong bai la wa. Wei phu no, ge le yu phu de di ba a ma phu mu no. Ge le pha u yo, thong no ta, phu mu no ge kli. Dau, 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 dau no ta. Thong no phong ni wei da, ka chong no ong wei da, phong ni ka chong no ong wei da, pom a. Thong la, gơ pho ka la chong no ta ge thai no ti tha pu ba ni ga no. Ge thai, ge thai, ge thai, thong wei da la, di bai ma no ta, pom a. Lu pia nai da, la blong no thong wei da la, di bai ma phau no la, thong o wei da no mo. O wei da chana mung no ta, o de pha no. Lăn nai wung lăn nai, lăn nai wung lăn nai no. A ya no, me o sai a le no, hơi di thia ba zi. Mung no thong me ya, no. O wei da thong, mung no la chong no ta. Ba chen da de la pla thi pla khua de a, ge chang kui bo, na thi no. Pla thi pla khua de ge chang kui wei da thi no ta, che me. La lo pa la kai lo. Pla chang kui da mai, la, ai chana khong la phao de, chang kui da o lo mo, yu gi da, e da di o lo mo. I mai thao ta wa, chai bu du no, lao de. Ta lai chu ta lai chong, o da de ti che e, o da de ti tana, o da de ti ra ka tana, tha ma lo mo. Thong no da, a phu no, ge bo na, ge to, to. Wei phu, ge thong le, ge thong le. Thong no ta, phu no thong wei da de la, bai man phu no. A ba ma mai a phu no ge chang kui chu no, o pha yang ta. Ge le na pha o e. Ui, ge thong, ge thong phu. Thong no ta, ge thong wei da la. Phu khua o no pa, a ba ma mai a. A ba wei da ya bo. A yu no, ye ge pa la. Na phu mung no o ki a che tong no. De chana ơ klong khua la ga no na ti ya ga. Thi khong no a pha gơ de no. Hứ. Chi thơ phu mung no, me moe a. A pa, moe na pa. Ya lo na ya, ma la hi je khua no. Khai no thao pha di da no. Pa pha no la ba da wei ba mo. Chana la du no ma lo de a na kai ma. Ma la ba cha pu cha kha di phle oi no wei ong. Phle ma o ki du ong di wei ong bi no du mo. Thong no ta la chana mung no ba da bu wei da la ga. Tong chau thong wei da pha la ba che bla long khu no ta. Pa a phu no lo thong pha bo na, a no chong na wei da he. Phu khua, phu khua. Cha la han ni ba ham ma gi la ga de yo. Mo mo tu han ni ba ha phu khua ye ra na la ga du lo. La na bo de he ni ba ham ma la gi ba chai bu du. Mo mo wei da be du ha phu mung yo hau plo khua la ga du lo. Chong bu no, pa yu no, ge lo, phi ta tai na mo. Na phu mung yu no, i ni thong wei da de. Chana ơ klong chai bu du, cha ma ma de, cha ma ma de mo. Na yu mo a. A yu mo ba, pa. A no ya, bu. I ma wei ho chai bu du no, ma da wei la la. Chana phu ta khua la. A bai ma pi di. A ba no mai, a tau ta e gi, o a i shu e bo no ke lo ya. A yu du, i ma wei da de cha la ga no. Ye no ye toi wei wong ya. Cha la, ha tau lo, no mai chu chai bu du. Lu a pi pi khai no pa wei da de, no mai a kli mo. Chong bu no, ha tuai wei pi lo, a gong duong hu no, ma o de chu, no mai yu no. Ma o de chu no, ha tuai wei ba lo, bi no du lo, phu khua. Pa yu no ge lo, a na hui no du lo, yu no pa ma thai lo. Thong no du no ta, a phu no, chai no, klok, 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 thu long ma la, ui, long ma tua lo. Thong no, a no wei ge thai bo na, ge thai le phu mu, phu mu no. Yu no, na ma tho sha ta. A pua pai, ye long ta ba le, ye keng wai, ma neng o la cha ya. Ye keng ma neng la cha kha di. Ye ma thong phu, ma thong wa, phla ma tau kha ya. Phla la ye e la ga di cha mai cha chong wai. A yu du ye ge thang keng nai. Chana lo khópha do, plhao la ye e la ga. Yo la o ho cha mai wa, ye yo me, ye bau kong yo me la e pho pho yo le. Ye ke man nai jai bu du. Ye khu bong yo ye me cha te yo wa ye ta no thei. Yo du ye ke la chana do. Thong no da lo we da pha no mai de mai. Phu mu no, phu mu no. Ha la ba da na tei la, plhao man dau ma thong na tei ba mo. Plhao no tong kha no, e na tei jai bu du no, mo o ki we da be do nong kha na jai mung la ga do ya bo. Thong la a yai thong khu e na tei la ba jai bu du no. Mo o ki we da na tei be do thui la du ki tong la e, de ma chu ma jai na tei mo. Yu no, na la chong na pa cha khlai, na la chong na phu cha khlai ho jai bu du. Ke plhao la e na la ga, lo na cha khlai ni la chong na ba jai bu du. Plhao la na e la ga no, li pia e, phu mu no. Chhana de la, bau bai ma du we da, chhana la ga, a ta klong we da, chhana la ga no. Li e, phu mu no. Pa no pa ya na de e. Ba no jai bu du, na tei we da. Na tei mung no phu ta khong jai bu du. E lu, e ba lu ta lo ya. Yu no ni ba da yo li e. A pha no pha ya pho na ti ko. De a pha no pha ya we da la blong no da. Ba chai no la chhana mung no da bu no. Chai long we da la pha bau bai ma no li we da lo. Li, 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 li ka lai we da no da. Pua, chhana khua lu no o khu he lo. O khu no i ge, ge, ge lu. A pua phu mu no ge lo we da. Chhana khua la ga no. Bau bai ma no o pa the da de lai mo. Khlou o la lai ka pa o ja ya. Thong no da, ge pho, na, ge no. Chai long kui shong we da de cha khua no lo. Chai long kui shong we da de cha khua no pa mo pa la we da a mai de a mai gong la blong no da. Pua cho e, yu no. Yu we da la ga, ye khong pha long ye pha cha khlai, ye khong pha long ye phu cha khlai. Ye ge o de na lo. Ye ge o de na yu, yu la ye e, yu. Bi tu, na e ya tong kha no ho, cho. Ơ ya, bu phu mu no, ha ma yu na gi gi, ma e na gi gi lo ya. Thong no la blong no da, wa. Ba chai no de le chhana khua no, ơ no, o de a phle bo. O de a phle bo, o we da a mai mai no lo, thong no da. Pa mong kui shong a we da de chhana mung no da bu no la na. Pa mong kui shong a we da la blong no da. Ơ no, lo thong we da si, phu mu no. Cho ba li che o mo, cho mu li che no de. Thong no thu long ma da de, che lo li ong khu. Cha ong cha o a. Li ong khu cha noi, cha noi ya. O da mai mai. Thong no da, ba kha la, ge thai no, ge thai chu we da. Me thar re a, me cha khua. O da mai mai no lo, thong no da. Lân nai, lân nai, lân nai, lân nai no da. Pua chhana khua no sa long de bo. Chhana khua no sa long de thi hong no da. Pua khui ang cha khlai no. Khui ang cha khlai pa ti tu le. Ba we da mong lân nai no. Blơ phi we da ama thi. Blơ phi ama thi no da. Pua phu mu no, yu o thi no thi ya. Pua, choi na thi yu mai. Thi ya lo da. Phu mu no le, ya blơ phi na thi no. Thi ya le ya na la, lo no o a lao khla lo. Yu la pha yu ya blơ phi na thi yu. Mai na ong cha ya mai a gi ya, na yu. Na ne ong ya le ya, a bi no du no la mai wa mo cho. Thi yu no ya, la mong go no. Thi hơ phle de no, a khui khua wa, la khui khua wa no, ya da no khui khua wa, we i mo. Ong le a we da song i chong bu no, ya ong cha no mo. Wa, o ke o, o la ke a no. Ya yu, ya da o la, phle la o ha yu, ya sa la mo wa, phle ong cha, ya bi no du ya bu du. Ya sa la mo no, che che wa, thi no, chao shu, khue no, thai we da lo. Thai we da la long no a. Chhana mung no da bu no. Ge long pia wa kai no. Ge long pia, ge long pia no. A choi la o khu, o khu phu mu no si mo choi. Ma bao ya la hi. Thong no da. Wa. Thai wa we da la long da no. Kha bai we da pai ta long choi. La no da bu no. Ku we da ga la ba. Bu thong no du no da. La pai ta long phong thu no. Chi no gong we da le le, le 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 no lo. Chi no gong we da gong la blong no da. Thong we da le chaphom ke no, ơ no mai ma we da thong. Pai ta long phong thu no da. De chhana khua no ke thong de, de chhana khua ke thong da de ka no. Pua, mai na la ke mai le dom mai ya ma no de le. A yu no, la na pha o no, ni thang da thang. Ye no na ba ma koi ma kua na ta le e. Ma pau ki ta ye ta na ta de ye la hi. Ye no ye phau da ye ma li lo. Thong ye bai mai no ye da o ta na le e. Thong no da, a wa no lo thang bi no tu la blong no. A wa no phun tu li lo. Li we da te yong no da. La nong da bơ o do la pha no ta. Ma we da ba le e, de gong de ye no ta. De gong de ye no ge thang thang wei la chang la, bai mai bơ ge thang thong wei da la, a pha bai mai no ta, ku ong pha po na. Wei pa, wei pa. Mai chana mu ge thang ku ya la ga yu le. A pha no ta, oi la la, bai mai pa no yu chu ge da. Phu mu no, a ba no lo. Pa ơ, ye wa o ki thoi ye mo. No, la no wa o ki thoi no lo. Ge thang pa lo. Mai a ba no le bo, phu mu no. Ti ya i wei da o i thei no ye la o a mo, yu no. Ma de la, wei la o de la ke lo wa no. Ơ no, la pha da wei li wei da lo mo, pa tai. Ye no, chu le i pa. Pa lo tha wei na la, a khong thai kha ya, pa lo tha wei na la, a khong thai kha ya, a yu no ge thang o de pa. Cha la ing klai cha klai, free le phleu no, moi wei da, mong pha, la su yu lo. Ơ no ge thang thang wei da la, a pha o no ta. O thang wei da de a pha no la tong, la tong, la tong no ta. La a wa la pha o do. A sa no la la de a ma de wa mo. A sa no la la de a ma de no. Ge chong pia ma lo, ge chong pia ma no ta pua. Wei phu mu no, ge ku ya la bai mai khong thai no. Wei phu mu no. Ơ no yu ngo chu wei da ta. I ba no le. Pua na ge thang tu, cho no me fa du ngo cha lo na da lo mo, ge thang tu ti tu le. Thang pia cho khai ya lo. Thong no lo blong no ta, pua yu thong wei da pha mi no. Thang a phu mu no, me cha la ha du ngo phong dai ti bi du lo le. Ha ta du ta phleu na o lo ya. Thong no da, pia wei da wa kai no ge thang wei da do lo. Ge thang thong wei da la, a wa. Cha long cha da no ta, pa o thang wei da be wei du lo. A wa no ble thong de a lo, lo wei da. A wa no ble thong de a de no ta. Ye thang ku wei da la, chana mu a phong la ga do lo mo. Ye thang ku wei da chana mu a phong la ga no, ơ no, ha ma lo de. A wei o de a phle bo bi no du no ta, ơ no. Ma wei da ma, be du a khua du lo mo, ma wei da ma ni a ta ga mo. Thong no da, chana mu no da pu no, a wei e khong wei da lo, a wa no, ma la no, ma la ga ni ga de, ơ no, a wong lo mo. Thong no da, o wei da la tong, ni tong, ta tong no da. La, a wa ma bong lo. Yu a ni i no, yu a ni i no, mong la ni no da. Cho, a ba no le phu mu no. Na ma yu, pha ye yu la ni wa lo. O no oi u, phu mu no. Cho no e no dei mo mo lo lo. Cho no e dei mo mo lo. La no bu dei wei lo e mo mo dei. La chana mu le la pha no, ơ no. A sa long la che che mo. Chana mu de chana mu no da pu no. Thong no da, o long, o tu long mai wei da. Wong no da. La ku du mai la tong kla no. Ai sai ye chi no tho la pa. Ai sai la pa no, ke chan chi no wei da, tho la ku du mai la tong kla no. An nai a la a ya, mai wei da ai sai pha du la pa ti ha lo ti zi lo. Tho no da, ai sai no ba wei da mong la nai no. Li ong hu ong wei da cha tu cha ta la ku du mai la tong kla no. Ye thang ong wei da pa, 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 pa no da. Ơ no chi no thai wei da tho lo. Ong wei da sai dang no chi no tho lo. Ai sai no o wei da bi no du no mo. Leh chana mui nong da beu hla pha do, nong da beu hla pha do no ta. Ơ no, mui la no, ke wei da, leh chana ma sha li. Ơ no, ba kha no ba chang khu thar le so kho lo mo. Ba kha ba chang khu thar le so kho no ta, ge wei da lo. Ge, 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 ge no ta, pa da wei da thi su long ya lo bong. Thong no ta, a wei ge che no ba wei da leh cha phong tho. Mui mi yong thong, wa, wa, wa no ta. U da chu wei da de leh. Thi su long yua, thi klo nai no. Da chu wei da a le ya no phong bong, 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 bong no ta. I, i, me che no le, che yo. Thi kho no li, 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 li bong wei da no ta, yu chu wei da. I, i, mui ai sai ho mui che yo. Yo o che pha, ya, ya da la de che bau che ba i. Ya ma che de ba mo mo lo, yo no. Yo wei da la ga, yo ma li ba ai sai no thei. Tho no lu pi wei da a sa no chui, lu pi a sa ku no ta. Ơ no lu wei da la de. Ham mung no gi gi la ga no li wei da de la ai sai. O no cho, cho, cho no ta. Ai sai no ba la chi no tho. Chong mi kwa. Da wei da la cham mung la ga. Ta ka mui, mui na ge ho le bo. Wa, pua dai, ka sa ple ge wei da. De la, u la u ya, lo pia wei da. U na ge yu ke cha o ma ya. Ma ge ba da pua dai ya. Me bi no tu ba no thi mo. Bang wei da pua dai no klo, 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 klo no ta. La wei ge no, chu wei da de na pel le plo mo, to na pel le plo no. Cha tu cha ta hui hui ti ka no. Ka sa ple mung ma ma bau ba sa, cha tu cha ta no thi mo, ka cha ai sai. Tho no ta, ka thong wei da ai sai no, ai sai no chu to nya thi nya phi lo gi ma lo. Wong la blong no ta, ai sai no lo thong lo. Ta ka mui, na yo, na o la chana do no. Ba chan do de la, na wa no a ma o nai ga ya, a o nai ga ya. Ka sa ple mui wei no me wei da, a ma sha. Ơ no, ơ no ta ka mui. Na o de ta tai no che ho, pua dai ma lo pia na. Na o de ta tai no che, na ta tai long thong che bu du. Pa ma ma la bi du na khong ma na ya phau du lo. Na kong yu no pua dai da chu wei, na yu no ma long ba wei da chana chana de la, du du li li no lo. Ka cha sai. Mui a, a pa mui wei da ya bu. La no bu di, hi o de ta tai, i khlao phu dai je bu du no. La chi la khle no ha ga hi phong lo. Ai sai no lo thong wei da ơ la phlơ ni phlơ ku no ta, bai long mi no ka mo dai tho lo. Thong no ta, chana mui wei da la ga, bang wei da ai sai ku no. Wang ka da khu no ta ge thai wei da lo, ge thai, ge thai, ge thai no ta. Thong wei da la. A wa bau bai mai no ta, thong wei da no. Wa a wa no yu chu he lo. Yu chu no. Na li khlain de phlơ le mo ho. Pa khlain de ai sai mo, ka cha ai sai chi no tho tho. Yi li ka sai tu wa sa mo. Na thong khlain de phlơ la phơ a. Khlain la phơ a le. Cha la ha man nai no, hi da no ba ong wai. A yu na da ya na la ong da. Na yu me ha man nai la ba no me a ke tu de na, a ke che e de na ho a. A mui wa, cho la mui wa ya. La mui na ba ong ya, pa. Me ai sai ya, cho ai tu ai sai ya ti ya i. Na yu che ne ong na le i. A yu no ke ple bo di. Phong chơ thơ wa. Ba chăn no de la, ya ma sha ya ne ong e. Plo de la, lain la phlơ phơ no. Te yong no da. La chăn na ple bo de wa plo. Phong thon ni wei da. Chăn na mui no da bơ no plo ka wei da la, lain phơ no lo. Plo ka wei da la, lain phơ ko no da. De lau pa pha du no kho ba wei da khluk te yong no, khlap bai wai da khlöng no ta ge thain lo. Kchai lo wai da hu ya khlap bai pi na. Lo pha yo ma lo, ya ta su long thain mơ. Chna no lo dang wai da bi no do no ta. O long thei thain wai da no lo. Lo chna mơ no da bơ lo pha no ta. O thain wai da thon lain pha no. Ba kha no chge thơ ong wai da cha ong cha o. Ba kha no. Bi no do lo, chai wa cha khlei mo. Cha da ong da o di lơ nai ma da ong da o lơ pha lo. Thon na da lơ ai sai o lơ pha lo. Oi, ka mo wai da tho no da, mai wai da cha lơ na no, mai mo wai da bo na. Mai mo wai da lơ a ta ka mơ ye ka a chong chna mơ lơ ga no. Mai mo wai da long de lơ na ya bo. Long na ya pha no a. Ba cha lơ ai sai no da long chu wai da no mli plai no pli plai wai da ni. Thon no da ai sai no mli chi thơ di no a sao plong ma lo. Me ye mli mo ye me la pho pho yo le. Me chna mơ lơ ga no me ke yo me ta sa lo a de che yo. Thon no do lo plong no da ai sai no. Khu ka to wai da lai ko di ai sai no ma bo wai da ni wa no mo. Chin no dang wai da tho no lo. Lơ ka chong thei de blai blong wa nai ga no do. A wai ge thai bo na. A thei wai ge thai, ge thai, ge thai no a da wai da thei chong long yua lơ mo no a. Ma khlai ba du bu ga lo wai da. A khlai wai da du le le ya jo. O no. Wai jo. No lai bu ga. Lu ke ne yu ne a. Wai bi tu thara do ya o lơ phla. Muai mo. Thon no da, a li yu yong no thei ya, a li wai da ya. Chang pha wai da, thik lu long ya chong no. Chang pha wai da wong no da. Li wai da la wa no. La thara bo no, pa ai thai no chin no tho lơ pa. Ai thai chin no tho lơ pa no da. Me ai thai mơ yo. Muai wai bu ga. Yu no, o khu yu no thei, ai thai lơ pa yo. A thei nai ga no o khu yu da ai thai lơ pa no da. Ai thai no de ka mo wai da tho no da. Chong mi da kwa. A yu wai da, no. Lei plon nai ga lo, lei ye pia mi ya. Ta ka hu. Ba no lei ka chai thai. Mo na ti ge thai kho le bo. Ha ge thai de lu ta wong lu no ya ka chai thai. Yu no na ti ma thai kho le bo, ma thai ya thai de la ha ta wong no thei ka chai thai. Na ti ge thai de no lu ta ka. Ge thai de la ya ka chai thai no, la o lu wa. La lu wa no, yu no ma klơ pha wa no. Ma la ba ka chai thai, me ma klơ pha ba ti tu le. O ki tho lain tho ta khlor ru cho yu o no gai. Thon no da. Ai thai no. A yu no, phư a thai ma tai pi na ti thong. Bi tu phư a thai ong mo tu na ti ma ma. Ma ong mo no le bu ka chai thai. A yu na ta ka mung o lơ ga. O lơ nei no ba tho de la, ya li ong hu ai thai da lơ ke ba si. Ơ no, me chna. A wai ba tho pa, a wai ge pa khai ong pi ya cha tu cha ta no. A khâu ta le ya phong khu no o si mo. Thon no na ti li plai ni ơ no thei, in ni chai bu du no. Ba cha le ya wai da lơ ga ma tai pi na ti thong ya. Ka chai thai. Me thong no he tai chai bu du he tai ti lo mo, ka chai thai. Thong no tu no da. Ba chai no de la, ka chong thei no, ong cha thong wai da, ai thai no. Ka chai thai. Ơ no, a ti chna no o cha long ko le lo. A yu o cha long no. Thong lain lơ phla nai lo. Ta ka u. Thong da, gi yo, ka chai thai. Thong no, ka chong thei no, ong cha thong wai da si. Chna mung no ka chai thai me, a mai no me, ku wai da pa ti tu le. Ka chai thai ti, tho ong cha no poi. Thon no da, ai thai no ne ong chu de la, thai khi no da. Phlong wai da la, ai thai e wa la pa mo. Thon no, ong cha thong wai da si. Ai thai. La chna mung ge ba ye, lu o la ning la ga no, na ti ya a mai za. Ka chai thai, ka sa ple ti ya wai, a mai bi ti tu le. A mai no da bơ, ka chai thai. Cha kơ ba du ma lo. Ayuh, ta ka di, a mai no nong da bơ. Ka chai thai a mai bi nong tu no. A yu no ka sa plai dai ma li plai da bơ. Ba chai no da la thong no. Pua thai ba tang khi ho lo da. Apa. Cha la pla ma bu ha wong ja ma ba ma bu lo. Thong no da, ba cha la ka chong thei de blai blong wa no ba wai da pua thai wong la blong no da. A di no pia thong thai wai da lu da no da. Li, che li thai wai da no lo. Che li, che li, che li, che li no. Ong hu wai da cha la pai la pai no da wai da no mai. Cho. Me ka chai thai lo da o de chana. A bai, o de chana ne, ba da lo loi. Na da ti di le, bu kwa, no na yu khlơ le thơ no. Ôi khlơ thơ no ja. A ti no o ba the da de khlơ lo, chana ba yo. Thong no da. Ka chong thei no le yu da khlơ no. Ôi da, a thơ la pơ si, o ba the da de lai di o. Thong no na na, ayuh, bu kwa. Na yu no o khu a, cho thong yu ho loi. O khu a cho thong yu, che ge la ma mai la la ja bu du yu. Chu na cho nung thu yu loi. Cho nung thu yu de che ge la ma mai la la. Yu phu di mai gi, yu mung sha di mai gi. La yong khu pai di mai gi. Cha pu cha khai i ge la ba bai che o khu yu e thei ho. Dao lai ne di mai gi. De na da no du si ya khu bai de. Na la du si ya i thong la cho gong thai ja bu du. No, cho ge thai si le. A yu, chana bai mai bu bai lo cha la ba yo. Chong bu no cho i la ga no. Ma ba li plai plai no li pia cho khai la si ba mo, o khu cho thu yu ho. A pa gi ho, cho blai blong wa no da. Chu thong wei da de, kơ chong thi nung thu no, o khu wei da lo. La kơ chong thi wei da la pha no, chi no wei da tho thong, lai nai no. Chi no, chi no, chi no, o la sai no da. No long thai de la. Ha ku nong ya la, ai la pha no mo. A wei li wei da, cha me o wei da, a thơ thơ mo, tơ chi la thơ di no. Thong no da, kơ chong thi no, a yau no, li dan la, ai la thơ no da. Da wei da pho na, a khlơ a long de di pha no, o kơ ni, bai mai lo. Da wei da la blong no da, kơ chong thi no li, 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 li. Wa thong wei da de la. Chana mung a pha mu hu, a bai mai no mo. Li ku wei da pho na. Wei gai cha, wei gai cha. A chana pha du no. Ta lư no la thu thu, thu thu no da. Ba no le. A pua, ye chang kui len di o yue. A ba mo mai a u. A yu ya ma ong cha na no mai. Chana mơ no da bơ no na si ya si ya. A no mai ya phu mơ lo du ya si ya wei da ya bu. A yu no, a kha yu ai sai lo wei da, no long a cha ka chi ye du ma. Ai sai no, ong ma ye ge ong plai lo wei. Li ka phi wei da, ai sai chong si, ai sai no, ong ma ye ge ong plai. Ye phu mong long a cha ka chi ye, ye ba go no pho le. Ai sai no lo wei mo, cha la, ai sai di yo no. Ma si ya ba wei da di, ma o lo mo. O, a yu no ye ma li ku chu ye pha no thi, ong ma ye pha ong kha yu no thi, i ma bi no du no. Thong no da, kơ chong thi no lo thong pho ya bu. La no da bơ pha wei da la pha do, li ku ni wei da. Pho na li ku thai wei da, a pha u no da, pua ge thai ge thai. Pa lo, a ba no le. A yu no, phu sa la ga yu ge lo ha mo. Na li mo yu long cha ka chi ge du ma, thai o de a wa no. Ê, phu li khua. Me a moi a, a moi wei da ya bu phu. Me bi no du phu ma ong dua no thi, to la to. Thong no ta, chana no bu kha ni wei da sai no klak, klak, klak no ta. Yu ong wei da, yu ong wei da, yu ong da. Kơ chai, kơ chai, kơ chai. Phu li khua na lo ja mong du ma. အဘၣ်နီၣ်လၢဘိုပၢ်, နဖိမုၣ်ယို အဝၢ်ထၢၣ်ပျော်လၢ လိုင်းဖၢယီၤမုၢ်, အယုၢ်နီၣ် ဘါချပျော် ဘါချပျော်, မ့ၢ်ဘါလီပျဲၢ် မ့ၢ်ဘါလီပျဲၢ်လီၤ, ထီၣ်နီၣ်သိနီၣ်တၢ်. ဖုလံၤခွါ, အဘၣ်နီၣ်လဲၣ်ဖု, နမ့ၢ်က့ၤဟဲပျဲၢ်ယလံၤမုၢ်နီၣ်သိဧါ, အမ့ၢ်က့ၤဟဲပျဲၢ်ဧါဖု, နလူဒူလူပံသးသံဧါ ဖုလီၤဝဲ, လူဒူလူပံသးလၢသံဝဲယိၤဖု ထီၣ်နီၣ်သိနီၣ်တၢ်. ဖုနီၣ် ထီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအထၢပၢၢ်, လၢပတမၠါလၢဖျၢၣ်, ဖီၣ်ကျဲဖီၣ်ကျီဝဲဒၣ်ဒူဒူလံလံလီၤ. ယိၤ ဖုလီၤဝဲ ဖုမုၢ်ဒၣ်ဖံနၢ်, ထီၣ်နီၣ်ချိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကဆီထံး အမ့ၢ်ယါနီၣ်တၢ် ပတမၠါဖျၢၣ် အီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကဆီထံးစုလီၤနီၣ်, ကၠွဲးတ့ၢ်နီၣ်, ကၠွဲးနီၣ်တၢ်, ကဲ ဖုလံၤခွါ နလူဒူသးနီၣ်ထံးဧါ, ကဆီထံးနီၣ်လူသး, အဟးမနံဖးဒူလၢဂၤဧါ, အယုၢ်မး အယုၢ်မး ဖုလီၤဝဲ, ကဲ အယုၢ်နီၣ်လံၤလီၤဖုလီၤ. ပျါထီလူသးဒဲး ဆနါသၢဂၤနီၣ် လံၤဝဲဒၣ်လီၤ. လံၤ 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 ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဘဲမးဖးဒူ အထဲနီၣ်တၢ်, အိၣ်ထီၣ်ယဲလီၤ, ဝုၤကဆး ဝုၤကဆး, ပှၤ လၢအဖိမုၣ်ဝၣ်ဖျဲးဒဲး ဘၣ်ဂ့ၢ်ဘီနၤ, အဘၣ်နီၣ်လဲၣ်လီၤ. အယုၢ်နီၣ် ဂဲၤအီၣ်ဃုာ်အဖိမုၣ်မး, ဖိမုၣ်လၢဂၤယိၤမး, အဖိမုၣ်နီၣ်, နဘါသးနဘီကၠၢဒဲး ဃၢၤ ကဆးဝံဧါ, နသုကဆးဝံမး, အလံၤအီၣ်ဃုာ် ယဂဲၤထဲၣ်နၤအံၤ အိၣ်ကလီဝံနီၣ်ထံး, ထီၣ်နီၣ်တၢ်, အသုနီၣ် အိၣ်ခိၣ် အိၣ်ခိၣ် အိၣ်ခိၣ်နီၣ်, ပှၤလံၤအီၣ်ဃုာ် ယဂဲၤထဲၣ်ယဲနၤ, ဒဲးဂဲၤထဲၣ်နီၣ်, အဘၣ်နီၣ်လဲၣ်လီၤ, ဒၣ် နသုဘၣ်ဂ့ၢ်လၢယိၤအိၣ်ယိၤ, အဘၣ်အီၣ်ဝဲဒၣ်ယၤဘိ, ယိၤဒုး ယဖိမုၣ်နီၣ်, ဂဲၤထဲၣ်လီၤပျါနၤ, အခါယိၤ နလံၤအီၣ်က့ၤဟီလဲၣ်, ဒၣ်နဲဖျီနီၣ်ထံး, ဒၣ်နဲဖျီဘၣ် ဒၣ်နဲဖျီဘၣ်, နဖိမုၣ်နီၣ်, အသးလတီၢ်ဒဲးနီၣ် ကဲကဲဝဲ, အခါယိၤနီၣ် အဝူလလါဒဲးဝဲ, ယသးဆါဒဲးလဘျါဒဲးဝဲ, ယဖယၤဒၣ်အံၤ, ထီၣ်နီၣ်သိနီၣ်, ပှၤကဆီထံးနီၣ်လီၤဝဲနၤသိး, ဆလၢဃၢၤ ကဲထီၣ် သီၣ်ပာ်တဝၣ်ဖုယိၤ ဟးမၤနၢၤသးယဲၢ်ပူၤဒုးနီၣ်, အလဘၣ်ဝဲ, ကဲ နမ့ၢ်ဒၣ်နဲ နဒၣ်နဲယဲၢ်ပူၤဒုးနီၣ်, နဒုးမၤဆွဲနီၣ်ထံးဧါ, ပှၤကဆီထံးနီၣ်လီၤတၢ်မ့ၢ်နီၣ်သိနီၣ်တၢ်, ဆနါနီၣ်နဲဖျီနီၣ်, ဟၢ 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 သိးအ့ သိးအ့ နမဲဆွဲလၢထီနီၣ်ဘဲဒၣ်, နမ့ၢ်ဂဲၤဆွဲကျီၤလၢယဲၢ်, နထိယွၤယမဲဆွဲနီၣ်ထံး, သိး ဆလၢဆမံၣ်သ့ယိၤ, ဆမံၣ်ဝဲဒၣ်ဒဲးမဲဆွဲ, ဆမံၣ်ဝဲဒၣ်ဒဲးစုသးလီၤ. ထီၣ်နီၣ်နီၣ်တၢ်, အလုၢ်လၢဂၤနီၣ် ဂဲၤဖီဆနါနီၣ် ဂဲၤဒိၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်နီၣ် ဒဲးဂဲၤထီၣ်လၢကဆီထံး အိၣ်နီၣ် ဒဲးယီၤစု ဒဲးမံကဆီထံးဒံးနီၣ်တၢ်, ကဆီထံးနီၣ် ဖီစုထၢၣ်နံၣ်ယီၤဝဲဒၣ်ခါထူၣ်ထံးန့ၣ်, တီမးဒဲးထီၣ်နီၣ်, ဆနါဒုးနီၣ် လီၤပြူၤနီၣ်, ဆဲးဂီၤဒူဂီၤထီမီၢ်မီၢ်လီၤမီၢ် လူၤဒူလီၤ, ဒဲးဆနါလီၤပြူၤနီၣ်, ဆနါနီၣ် ဂဲၤဆူနီၣ် ဂဲၤဆူမံယဲဒၣ် အံၤမွဲဒဲးလၢ ဘျဲၣ်ဘျီဝၣ်လၢဖးဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်ဆလီၤလၢကဲနီၣ် အၢန့ၣ်, မ့ၢ်ဆလီၤလၢကဲယိၤ မ့ၢ်ဂီၤခူဝၣ်ဝဲ သီမးန့ၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ဒၣ်ဒၣ် ဒိၣ်ဒိၣ်ဒၣ်ဒၣ်, မ့ၢ်လၢဝဲသ့ၣ်လၢဖးနီၣ် လီၤဃိၤလီၤစီသ့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢနီၣ်သ့ၣ် ထီၣ်နီၣ်သိလၢဘျီနီၣ်တၢ် ဒဲးလၢနီၣ် မံသးလၢကီးနီၣ် ဒဲးဆနါနီၣ် ကဆီထံးနီၣ်, ဆနါမံ ကဆီထံးပဒီ ဆနါမံ ကဆီထံးပဒီ မံ မံ မံနီၣ်တၢ်, ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢစဲနီၣ်, ဘၣ်ဆၣ်လၢဆနါနီၣ်လီၤဘီနီၣ် ဆနါလီၤထံးဂီၤနီၣ် ကဲယီၤ ကဲယီၤသူ ကဲယီၤ ကဲယီၤ ကဲလီၤဝဲဒၣ် လံထီၣ်န့ၣ် နဘၣ်လံထီၣ်နီၣ်ကဆးလီၤ နဘၣ်အီယၣ်နီၣ်ကဆးလီၤ. အယုၢ်ဒုး နကဲထဲၣ်ကိးဖျၢၣ်ဖိမုၣ် အလီၤ နလၢသးလၢမီၢ်ကဲကဲ နမၤနၢၤဘၣ်ယသိးဘၣ်အံၤသ့လဲၣ် ကဲ နအီၣ်ကံၢ်ဃီလဲၣ်လီၤ, ထံၣ်နီၣ်တၢ် ယပျီၢ်သးလၢလၢၢ်ပၢၢ် ထီၣ်နီၣ်သိနီၣ်တၢ် လၢဆနါမုၢ်လၢဖးဒီး အိၣ်လူလၢၢ်ပၢၢ်နီၣ် ဂီၤမးဂီၤလီၤ. ထီၣ်နီၣ်တၢ် ဖျါဂဲၤဂဲၤ ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢလၢၢ်ပၢၢ် ကဲပီၢ် ထံၣ်နီၣ် kachong thik no lom thik hong no ta, chana no ba pong no. Dep pong da thik hong no ta, dep dang a wa no tam me lo, tam me no kachong thik no lom thong si. Pơm no, ba tam me o e, tai thong, tai thong lo da. Na wai cho ong pong ong pong ya, thong no ta, yu thai we da, a phu de a pha de no ta, shu pha gơ thai a phu pha no ta, wa ong ya ba no de du ma lo, phu de pha de. Yu no yau wai pong bơ lei i lo da. Thong no da, thai pia thai we da, phu khai de no lo. Lơ kachong thik yo lo pha no. Ong pong ong pong we da, chana si, yu. Ba chang lơ chana mung lơ ga yu no. Na ma pai ma po no mai lei i. Ni ma pai ma po ja u du. O we da, nơ bai mai o tho yu lo. Yama ge, yama khia na khlơ thơ chwa lo, lo we da. Ba gi yo, tu gi yo, gi yo, ya tam me na du ma lo. Thong no ta, ge thai, ge thai, ge thai, thong we da de la. A ve bai mai no ta, pua. Kachong thik no lo thong we da si, yo, phu we di, mong chong we di, phu mu no we di, yama thai lo, lo. Na ma thai lo a, yama thai lo, yo phu, na da phi tha we ya, pa da mia lo phlơ no, yo, yama a dang de na lo. I, i, phu li khua. Phu da phi na no, phu da phi ta sa ya, phu da phi ta sa ya. Yo no ma khua da, phu da phi ta sa ya mo. I ma bi no tu no, phu. Chai khơ la pi wa. Pua phu de di chai khơ na du du li li lo, li khua. Thong no tu no da, kachong thik no no, piao, piao, piao. Thu long ma da wei no. Chong thai mi da lơ, no khong la pha no ta, kua. Lơ chu khơ bơ no, ba chai no de lơ, pa da mia phlơ no. Thong we da no lo. Ui cho, ui cho. Ba no le phu. Na no da ya, a no da ya lo. I, i, mo hu me no e dia wa. A ba no le phu. Yu e lai de di pha yu ke ma te gong khu wa ji lo cha thai da no lo. Ye de o ma mai bơ bơ tai li ye pa dong wa le kơ ji a, ye yu chu de na no. A loi da me, ye long nu da de chana loi. Chana no klong ma, ye nu an na no ye ke thang khai ya loi. Pati ye na plai ni wong ya jo, a wong ya. A ma no li pla oi da de la lain phai no mo, lain phai no la ai wa. Thong no tu no da, ba chai no da la, a ti neng a no ke thai nai wi da no lo. Ke thai, ke thai, ke thai no da, kachong ti no. Thong oi da a pa da mia phlơ no da, yu na da bu ka. Yu chana da phia loi pa da mia phlơ yu. Na lu du da pi, na lu du da pi, na lu pi da pi lo, na chu na yu. I, i, moi a jo. Moi oi da ya bu, a pa jo i, thai ya de na du ma lo. Na yu ba no, thai ya de na du ma jo lo oi da. Tai thai i ho, ya bu. Ke thai bo na ti neng a no ke thai, ke thai, ke thai, ke thai thong oi da la, thi shu long yua no da. Klơ pha oi da thi shu no, ke thai thong thai oi da la. Ai thai o no da. Ai thai no thai phau da o la ko ya. Ai thai no thai phau da o la ko no da. Chong oi da de lo no mo. Ke cha ai thai, ke cha thai. Ke cha ple de lo na ya. Ma la hi, ma la hi lo e. A yu du na ma. Pua phlơ ma bu tha wei hơi o chai bu du ha ma ba thai ma bu e no. A ta o lo ya. A ta o di mo lo tha wei na ya. A yu no ke cha dai thai o pai la ta lo pơ no. Tho no da thai o pai wei da no da. Thi ka no ba wei da ke cha dai no da. Pua ke cha dai. A yu no ke sa ple de ma thai wei no tho do lo. Lo e. Tho no da ke chong thi no yu ke cha dai. Ba chang leh pa da mia lo phlơ yu no, ka sa ple ma phlong na no thei. Lo e, ma chana chok, ma chana da phlong ya mo, chana da phlong ya ku chong no ma da phlong na no thei. Ma ma pơ de na mo, a gi no leh bu. Ka chai dai no ong chang, a wi no. De na chang ku du mai la phong kla no, a ba lo, ka chai dai. Wi no lu du da pi, lu pi da pi mo, pa da mia phlơ yu. A tai no lo dong da ji. Ma la hi ba le. Hi ni pa da mia phlơ chai bu du no. Hơ ta ku ha chong mo o la che la khle chai bu du. Ha pa du long nai da no thei do. Ha chi no thai thon ni la i. Da phlong ye hi, da phlong ye hi. Thong no tu no ta, ai tai no la ma we, ai tai lo ma we a no. Ka chong ti no phung ni khlong we la thau ba no ta. Ba long thai we da ai tai u no, ka chai tai ma thai lo ho lo na. Ơ ya bu, thai gi, thai gi. Thong no ta, a ti we da ning a ge thai, ge thai, ge thai, thong we da la a ti lain thai no ta. Pa ti le cho ma ma. Pa de mia o ya lo we da. A yu. Cho ma lu du ta no thei ko. Ka chong ti no chu we da, pa de mia plo no. Ge, de lo thong we da ye gong du no thei no a. Ka chong ti no, gong du ong pi ti no. De gong du pi ti no ta. Wa. Chu thong we da a lai, chu thong we da a klo no. Klơ pha we da la wa no lo. Klơ pha we da la wa no pa lu pi ta no ta. Phu kha lo e. Pa de mia la phlơ yo be tu, ka chai tai lo i tu lo mo. Ha gong i duong chai bu du, ha pa duong ta. Phlơ nơ ha o le i ha chong mong bi nong tu mơ chai yo. Ha i o bi nong tu chai bu du yo, ha yo no de ya de ma long phu. La cha gi la phao no ha fa o le i. Yo no, ye ma chao la kui ba lo, la, ye de ye pa ba i, pa de mia ba yo. Thong no ta, ka chong thei no phong we da chu. La kho no thau we de luk kui ba. Thau we we da luk kui ba no ta. Long thi thong we da la kui ba no lo, pa de mia ba no. La ka chong thi de la pha do. Thau thong we da lai no ta. Ge thai we da lo. Ge thai, ge thai, ge thai, ge thai, ge thai no ta. Ta wang o we da la phlơ si. Ta wang la phlơ no. Thong ta wang nai no. Phu ta sa o we da o la ga. Phu ta sa la ga no, no tai tei klong tei de tei ke ma. Klong tei de tei ke ma, phu ta sa no. Tei no, thong a gai pha no, o ma ne la klong, la klong, la klong, la klong no ta. No a ya ma o thong na la, khu chi, khu chi ble ble ya zi. Thong no ta, no thai yu ong da la, tei pu pha no. Tei ya thoi la ya ngo. Chi ma ba klong tei ya thoi no thei. Thong no tu no ta. Phu ta sa la ga no chu thong we da de klong no la bai, chu thong we da de klong la bai no, long we da la, a kam la thai no. Khâu ni we da bo, na ka ti khong mai. Du de ba. Ka ti khong mai du no, khâu ni we de, u de, u de, du de. Khâu ni, khâu ni, khâu ni, khâu ni, khâu ni we da, wong la blong no da. No, ong fi ya che we da. Chai chai. Ong fi ya chai chai wong no da. Pua, ka ti khong mai du no, o ma ne no la liang. Ui no da no ne. Ong fi ya ui da chai chai wong la blong no da. Thong no o ki khai a ui da lo. A ui o ki khai ui da no. A phong khu no ma ui da de fai la. La phong la no o ki khai ui da mo. A ba no lai chai bu du che la. Fi thơ fi woi fi la de yo. Ni ong lu la cha khu kla chai bu du na. A fi a ning teng de di la pha. Fi gai no long sha mo. A ba de cha khu chai bu du. Ba pa dong ya ui da thong a phong khu no de fi la la thơ. A no no ui khai na ui lo mo. No i khai bi no du chai bu du na. Na klong fi di a ning teng du ma lo. Fi a gai bia du ma lo mo. Thong no da, ong ki a ui da la kha. Thong no la, phong ni ui da la pu pa huai da no. Phong ni we da la pu pa huai da no. Ong thong we da, tau ma tau, tau ma tau. Ong thong we da la chau pha no ne. Ong thong we da chau no, chau no le, chau si mo, cha la ya de yo no. Chau phlong chau ku mai o le cha, chau du ma phlong chau ku de no ne. Ong chau da, ong chau, ong chau, ong chau, ong chau mo da, wong no da. Dong da de la wa phong pa no. Dong da la wa phong pa no. Thain tho thong ne we da de la, cha khu pa o ki we da, thu li thu cha ma ya. Ba cha no de la ni chong. Tho thong we da ni chong no a. Ni chong lap au no. Lap ai ma no, tho ni we da no. Online yu ni a pua chau da mo, ni chong o da me a kha ya. Thong no da, o thai we da nei la nei, la phong la phong. Thong la kơti kho mei, a la, a we de di pha no, long khai, thong khai la blong no da. Phu lu ga no, phong ni we da kơti kho mei du khai no. Chong da to khleu chhü ba no, ong chhü da do lo na, ong chhü, ong chhü, ong chhü, ong chhü da hu no da. Pua bli mo kơ mui na ne bli hu no. Phu no ge thang khai we da si lo. Ge thang khai we da lơ kơti kho mei du mo i o we da no, phong jai bu du. De lơ khoai ta mo no phơ long we da. A chai bi o, a chai no na khoai pha no neng kan ye bu du. Ge thong thang we da. Khlu long lơ chai no, khlu long we da lơ ta wa lo. Lơ chai no ne, khlu long we da lơ ta wa lo. I gung do no da, lơ ni chong no phơ long we da. A khai lơ phong i gung do bi du. Khoai ta mo mu lo, lơ chai no phơ long we da lơ ta wa lo mo no. Lơ phong de chai ta wa mo, he ku ye bu du no. Thong no da, phơ long we da thong a khoa ba no, bai we da bo no. Bai we da, bai we da, bai we da, bai, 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 thong lơ a si sam hai no. Yo, de na chi cha, de da, ba lơ blong no da, ong lu khai we lo. We ong lu, ong lu, ong lu no. Khư bau thong ma khai la khai bi du, phai tu no mo. Khư da na kơ mo no. Khư da na kơ mo no, kơ thong ni we da ni wo mo khlong a khlei no. Kơ phlơ, phlơ, kơ, kơ, kơ no da. No, chư long tai we da lơ pơlong bơ no. Lơ pơlong, lơ pơlong, lơ pơlong, lơ pơlong. A ni we da lơ pơlong ni pơlong si. Thong no da, no ong yu jong we, a pua seng ma lo. Ba cha la phi la khlong no, moi we da phi yau tho mo. Phu no ong we da. Ke o la phlơ. Ka moi cha la phlơ. Ke gang la phlơ. La neng no sơ phlơ mo, la neng no sơ phlơ. Ong we da no nai. Ong we da pi no du no lo. Ong we da la neng no sơ phlơ phi no. Cha la phi la mai no. Bla we da cha cha hui mai hui chai no la pơ ma lo. Hui hui cha di bla. Ha long khu di bla. Ha de ha phi thi la gi ya di bla. I gung do de, yu ha sơ ga gung di we bla. I gung do no, ha sơ ma lo de. Ha sơ phuang de, we bla ji lo. I gung do ha, a sau hi ku phuang de, we bla mo. I gung do no, a we bla we da a mai mai. De cha tu cha ta de. De a chu khong phi de. A we bla we da a mai mai lo, phi la mai no nai. Pa long we da phi mai, klong we da phi no, bi du ya lo ma hu du lo. Kơti kho mei du a mo, i gung do. De khoai ta mo, i gung do de, ni chong nai. No bla we da cha cha a mai mai lo. Ba cha la phi la klong yo no. Thong no da, phu no ong we da la phlơ no da. Ke da lo mo, ya klong ti lo wong yo. Ong ki ong we da la phlong, la phlong, la phlong no da. Pa da chu we da, phia ke thain de lai ni ha, klak, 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 klak no da. We ta phu li, we ta phu li. No, phu gao lu chong ku ho da. Ba no le phu. Ge thang chan ku lem la thi mo. Me no thi ge thang chan yang kho le bu. Yu no thi ge thang yang ma si lo, phu lo e. Ôp pai mà kế này phu. Ghét thanh ôp pai. Phu nó sẽ sang gì gì mà. Ghét thanh ôp pai nó ta. Yu ong jong phu ti nó thì hả. Lại. Phu. Ong jong no thei mo, de ong we da phu ti no, pua, ui ma lon mo, na thei yo phu. Ui da ya bo lo, ma thei no le phu ong chai, thei yo thoi. We no, phu ong yo lo, pan ong na thei phu ta phu zi lo da. Phu i ma bi ong, phlong no phu zi bo lo, a phlong we da ya bo. Thon no da. Cha mẹ blai blong wa de ke chong thei lo mo. Phong ni thong we da phu ti ya, ga phu, phu no ta phlong de. Phu no ma hui za. Ma hui ba. Phu klong le yo thong la ba. La pai chong no ba lo. Phu ma cha ba da lo lo. Chong mo no phu ku no di no phu ma da ong. Phun mă đa phi ong nă tui tui đa lo mơ̆. Tơnă đa, phun. Nă gơi kơ ni tui lo mơ̆ loi. Tui pơ pơ, ta sa yua ba pơthe na đe tui đe pha lo mơ̆. Ba pơthe na đe tui đe pha lo. Bi tui cho cho khai mă gi tui mơ̆. Ơi ya, ơi ya, phun. Yua nă, nă tui mă thai nè, hô lĕ lĭ khoa. Phun loi đa, mă thai nè lĕ, a wei nô nô thi đô. Tơwong nô thi đô loi, gĕ thai yua, pha yang zi ya, thai tha la zi loi. Ơi ya, ơi ya, thai yin ti ga phun lo we. Yua nă, nă tui ong phun tui ba ye bu du nă. Nô phun đô ye bu du. Gĕ lĕ phun ong ni lo ho loi. Phun nô ong ga chu phla mă neng de lo, chai lo khla lo. Gĕ phun ni ong tui. Chai mă tui yua nă. Phun klong lo yua mă tui phai wa phai tui wui wa wui. Tui la wa la pơ pơ lo. Phun mă hui e. Ơ wei đa tơwong pơ nô, phun pơ pơ lo biang. Pua, kơ chong thi nô gơ̆ thi nô, phun loi. Mă nă tot ya du mă du pho i loi. Tot ya du wei đa ya bo, ba mă cha bo cha ba mơ̆. He thi hu chi sa hu he mă chi sa chai bu du, thai chu chi sa ni e. Ha mă ba thai chu cha bo cha ba lo mơ̆ i bo. Lĭ khoa, mă wei đa ya bo phun. Blai blong wa nô lo wei đa si, la nô bu di ha tơ ki ta sa nô. Mă ba pơkơ wei đa si lo lo wei đa. Ba pơkơ nô a gong lĕ bu phun loi. Tui hui pha hui a phun. Phun gĕ tui pơ pơ lo tui hui pha hui. Mă wei tui lĕ loi đa. Mă zi đô phun ta nô ba pơ ha. Gĕ gĕ tui cha la gĕ. Tong lĕ tui hui pha hui ha, a bai di loi. A nô ya, tui yua nă, i mă lĕ tui đa ye bu du nă. Ba mă wei đa đe hui a phun loi. Phun tui yua nă. Ni wei đa lĕ, tui. Mă la mơ̆, ba lu hui e phun loi. Mă lo phun, kơ chong thi nô loi. A yua nă phun e, ha mă thai nai lo ho. Chai khơ du mă, ni ba nă tui yua phun. Ơi ya, ơi ya, chong nô tui lo blong nô đa. Kơ chong thi đe, blai blong wa neng a nô đa. Pia thong thai lu ta nô gĕ thai thai wei đa nô lo. Ơ chong khlai mă la ku wa đi sai. Kơ lo thai sung wa phun song thi pơ lơ ga yua nô. Mă pơtho chui thong i tu nô tho. Ơ tho thai a kol lơ ơ đai đi a kol lơ a nai lơ sin wei ơ đai. Ơ ku chong na song thai nô blong nô sai. Lơ yơ lo long tui klong mô lơ klong nô. Thơ bu e. Yơ thi ya nô, mă thi ya ba wei đa. Tui thơ te ti lơ pha nô lo. Chong bu nô, yơ pia long ti kơ lơ i, kơ ti khong minh du. Pa wei đa đe huai ta te ta lo chai bu du nô. Thơ bu e te mă ti ya ba wei đa nô, yơ thi ya ba, a khu chong nô lo. Ơ chong khlai mă ni ong kơ, phong đi yong tu tơ na ku, ga ku a đi sai.